Mrâo kiăng hă? Yang ngă wơ̆t dŏ kơ mrâo đĕč. Anai yơh, ih mrâo kiăng tăk anai. Ăp ôh. Al al anai. Ƀơ̆ng glư anŭn anŭn anai, čah hlâo anai. Yua mrâo. Al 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 ai. Ba dam dih. Ñăm. Ƀuh mơ̆n ñu pioh mơ̆ng Facebook. Pui glai đah huă kơ ñu. Pah ƀŏk dih kơ ñu pui glai anai. Nè, nè, công ty Mi Anh nhá, nè, nè. Bác ạ. Công ty Mi Anh nhá, nè, nè. Rồi. Khương, Khương Mi Anh ngă rồi. Này bác ha. Bánh tay nè. Anh. Nè, ơi, con lại. Ê nè. Bánh tay nè. Bánh tay, hlơi hăng kar, hlơi hăng kar, tha sơngon lĕ hăng lĕ. Tha yă đuaĭ ĕt anai mă. Tha yă đuaĭ ĕt. Tha dŏ đŏk biă hnuă kơ tha yă đuaĭ đĕč. Kah kiăng plĕ, anŭn, thĕ yơh, nao yơh, anŭn lĕ, anăm tah. À, ƀai anŭn, yang brơi. Krai mơ̆n anai. Anai, công ty Mi Anh anai, anai. Ơi. Hăng tah lĕ. Mơ aruai, čing, čing, anai. Ngă klâo, lŭk mơ̆ng pô ngă klâo anŭn lĕ. Pih. Dua prŏng biă mơ̆n, huă mơ̆n anai. Kơ ră ƀai pơkŏn, kơ lĕ ră ƀai tơi. Rup, rup. Kơ lĕ sa huă mơ̆n, kơ lĕ. Hă, kua anŭn kơ pô đĕč, đĕč gih lĕ kơ. Hă, ôh tê, ôh tê. Anai ta bơni tê, bơni kơ bơnua, bơni mai kơ, lĕ yă Aron kơ ba rai, hŏk tơlơi ba rai. Mơnơ̆ng, mơnơ̆ng kơ anŭn ta. Mơnơ̆ng, mơnơ̆ng. Payment cover. Gơ̆ tham mơ̆n, thâo hiăp anŭn kơ hăng čai mơ̆n yơh. Gơ̆ ta lĕ in thong thong hiăp lĕ. Ơ mă, ơ mă kơ hă? Yă Aron ră kơ lĕ. Yă Aron mă ngăn ngăn ñu lĕ, gơ̆ anăm ăt dŏ anai anăm gơ̆. Mă ngăn dơ̆ mơ̆ng lĕ, ơi, hă mă thŏng ta, wơ̆t lĕ anŭn. Kơ, mơ̆n anai kơ wơr bit yơh. Dŏ mă gro đơi. Mă. Ơi. Lĕ, apa ini yang lain, apa, boleh, boleh tutup, apa yang lain. Lŭt yơh pah mai anai. Krŭp, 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 pĕč anai. Čŏk đơi phim. Hă, ñu kâo dŏ mă thŭn, ñu kâo dŏ mă, kâo dŏ mă, hă, kâo glĕ, kâo anai, hă, anŭn glĕ. Ôi, lĕ, kâo dŏ kơ anai, kâo dŏ, anŭn glĕ, wah, anŭn, kâo dui anai kơ anŭn, hă, anŭn. Yă, yă, đúng. Kơ anŭn anŭn, lĕ kâo anai, hă, anŭn. Đúng rồi. Kâo dŏ kơ anai, anŭn. Kâo lĕ guan kâo. Tê thơk. Thâo, dŏ ta pơ anai đơi thâo anai. Lah. Anai blơ̆ pơ čar kai blơ̆. Anai, ta anai đơi mơ̆ng đơi lĕ mơ̆n mơi hrŏp ta lĕ. Yă, anŭn hrơi năm anai, mơ̆n mơ̆n hmâo gơ̆ ba anai sơnhi rai tao. Anŭn ta lĕ anai rai tao ngui, anai kơ mơi hmâo gơ̆ lĕ hrŏ ta lĕ, lĕ thâo anŭn anai. Ngă kleng kleng, kơ hmâo yă wơ̆t wơ̆t ih thâo gơ̆ anŭn kơ yă wơ̆t ta, wơ̆t wơ̆t ih kơ hiăp rơmĭn lĕ kơ ngui ƀơ̆, ta lĕ, yă mih ñu lĕ ta. Čăm kơ ƀañ ñu kơ ngui ba ƀơ̆n soi gih ñu lĕ. Ơ mai, ơ mai, a kơ yă. Em, em hare. Em, em, em. Kơ huĭ ñu tŏk kơ lĕ sor. Tơdah kơ ta dơ̆ng. Ha, anai ƀơ̆k ƀă ih kơ. Anŭn hă. Đi mă. Kơ thâo ta. Bơ brui hơnai ta. Dạ rồi. Brui, brui, ta mă hă brui. Năng kơ glăk. Anai ñŏp mă lăi. Kơ mă kơ ƀơ̆ng kơ ñŏp, ñŏp. Anai đŭk ơi, ñu thâo kơ năng kơ jăk anai anai. Kơ năng anai ñŏp. Ơi, Mi Phan. Ñu mơ̆ ñu lŭk ñu bê anai anai, hĭ mi lĕ lĕ bê bê, hĭ lŭk hă hă giăm hă hă. Mă ƀâo. Bê bê mơta tê bê hă. Mă bê lŏ. Ƀâo bê tua pŏk sŭk. Ƀâo sŭk bê anŭn bê. Tơ anai. Lĕ tua pŏk sŭk anai anai, kơ lĕ ƀuh eh ƀuh. Lĕ khun lŏ ñu mơ̆. Ƀuh hă. Kơ đa, kơ đa. Mă lơi. Anai kơ ƀuh hă năng ta anai pơ anai. Hăm. Lơi mơ̆n hă, kơ anai mơ̆ kơ kơ pô đĭ. Kơ anai, ih ang biă anai. Hă, ôh tê. Ba lem ƀơ̆ng ƀă dê anai, ta ñă sŭp ñu găt ƀơ̆ng ôh. Sŭp ƀơ̆ng ôh, ba lem. Lem, lem dê. Ơi, ƀơ̆ng năng pih. Tăm mă. Ơi. Mai, mai. Ai, ơi, mơ̆ng thara. Em bui hŏng rơi ñu. Kơ ơi, em yang, em kơ lĕ lĕ. Ñu pơ. Čê anai mă krê ƀuh wet đĕč. Ơi, mă krê yơh, anai. Mai đŏk ơi yơh. Ñu lĕ lĕ kơ pai tơ hă, kơ anai. Kơ anai đŏk mai đŏk ơi. Nă khăn wĕ sơăm hom. Hăm ha lĕ trĕ ruă mơ̆n, trĕ ruă mơ̆n tơ ñu hă. Anai, anai, ƀơ̆ng añăm ơi Phan rai ngui ơi Sân Hi gih nao khŏm lŭk anai, anai. Anai, ruah ơi Phan yơh anai, ba rai hăng grê. Anai, anai. Anai, anai. Ba rai ơi Hi gih nao khŏm lŭk yơh, liên hoan ơi Hi anai, anai. Sang anŏ ơi Hi gih đuaĭ lĕ mơi yơh. Nao pơ tih yơh. Hmâo ta phim mơi anai. Kơ yơh. Đŭt hrơi anai yơh, phim mơi anai. Hmâo pơtăng. Lăk mơi mă, anai anai. Hrơi anai anai, mơi mơi ơi Sân Hi anai. Anai anai. Čih yă Sân Hi puih năng thâo hrăp ƀă rŏ. Tik čŏp, tik čŏp, tik čŏp hĭ rŏ. Hŏ krai krai anai. Ơi Hi yơh ñu lĕ anai. Ơi Phan dăng kra ñu dăng djŏh ĕ bah anăm ñu lĕ hăng krai anai, anai ƀơ̆ng anai wa. Ba. Mơ̆ng blang, blang kơtang, nao pơ tih ƀuh añăm blang ta. Pla pô đĭč pơlĕ, kơ̆n. Či pla pô đĭč pơlĕ, añăm blang anai. Añăm blang, añăm anŭn djơ̆ rŏ. Tơ bĕ anai anai. Ƀơ̆ng, ôh, ƀơ̆ng. Ba. Dŏ klĕ anŭn. Hă. Sat đĕ ai. Dăng kra dăng prô đĭč ơi Hi hăng kơ̆n. Krŭk, krŭk, krŭk lŭt yơh bah anai. Mă rai, mă, mă. Kơ tơ. Sŏk brơi mơ̆n hă? Kơ ni lơ. Ƀơ̆ng năng hăng kơ lăk năng ơi Hi. Ƀuh añăm bui tơ kơ dih. Ừ. Hră hŏ sai rai gah ngum mă tŏng ƀô̆. Tê yŏng tê ta wă. Sang anŏ ta wă. Ƀơ̆ng yah ñai. Hrơi anai wă ta mă ngăn ñu anai. Hrơi thâo tŏ tŏ. Hrơi thâo khan khan yơh hrơi anai anai. Kết thúc yơh hrơi anai anai. Ừ. Añăm druah yơh, ƀơ̆ng añăm druah yơh. Ê, na, thế đó mà. Nhiều. Nhiều. Đừng ra, chắc, như chắc ih chip bĕ, miao, nó brê như bĕ. Ê, như cái thọ bĕ đó. Này, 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 kịch, kịch nguyên khu ơi, này, nè. Ôh, bà Jreo. Bà Bom. Bà Bom lah. Ơ, đi vào đó hả? Ê, năng nhắm bên đây bịa. Như cái năng bên đây, mình cái năng bên đây. Tơbiă ơ, pơpŭč, pơpŭč. Pĕ ôh.